ایہا ہک ڳالھ توجہ نال تساں نہ سُݨی تاں تساں کشا نئیں سُݨیا، تہاݙی عید ایویں ڳئی۔ تعارف کرا ݙیواں ساریں کنے پہلے، مقدر عباس ابن رستم علی، غازی عباس ابن مقدر عباس، عبدالہادی ابن مقدر عباس، مہراب فاطمہ بنت مقدر عباس۔ ماشاءاللہ، اے مقدر عباس المعروف مستری فری لانسر ہے۔ اے تساں گھر ݙیہدے پئے ہوسو، اے مقدر عباس اپݨی فری لانسنگ وچوں محنت نال اے گھر اتھاں آباد کیتی پئے، اسلام آباد دے وچ۔ 10 سال ایں بندے نے مستریں دا کم کیتے۔ اتھاں اکثر بندے آہدن کہ بھائی جان تہاݙا بھرا ہے، ایندے وچ کوئی شک ہے نہیں، لیکن ٻہوں سارے میں لوک ݙٹھن جنہیں دے بھرا رلدے ودن، انہیں دے بھرا محنت نہیں کریندے۔ میکوں فخر ہے کہ میݙے بھرا محنت کیتی ہے، 10 سال مستری ہووݨ دے باوجود اڄ ماشاءاللہ اچھا گھر، اچھی گاڑی، بنگلہ، ٻالیں دے کٹھے، فیملی دے کٹھے اسلام آباد وچ پرتعیش زندگی گزریندے پن۔ اور تساں دعا کرݨی ہے کہ اللہ پاک ایکوں ایندے کنے زیادہ ݙیوے، جیڑھی اڳلے سال ویڈیو بݨاؤں او ایندے کنے کئی گنا زیادہ ترقی ݙیوے۔ اتھائیں ویڈیو روک کے تساں کمنٹ وچ لکھو آمین۔ کیا آکھݨا سا سو سائیں؟ ٹھیک ہے۔ کتنے سال مستریاں دا کم کیتا ہی؟ 10 سال۔ 10 سال۔ ہݨ کیویں ہے؟ او خواب لڳدے یا اے زندگی خواب لڳدی ہے؟ اے زندگی خواب لڳدی ہے۔ اے زندگی خواب لڳدی ہے، کیونکہ اوندے وچ کئی سال لڳے پن۔ یقین نہیں آندا کہ جیڑھا کجھ اساں راہندے، اٹھدے، ٻاہندے، کھاندے پئے ہیں، کیا واقعی میں؟ کیونکہ اساں جیہلے نکے جیڑھے ہاسے، ساݙی عید دے اتے شلواراں ڈھڈھ نال ٻدھیندیاں ہن، تاکہ 3 سال اے سوٹ تاں چلے، قد جو ودھے سوٹ نہ چھوٹا تھیوے۔ ایویں نہ سئیں، یاد ہے؟ جی ہاں۔ تے اڄ الحمدللہ بس کم دی ڳالھ ایہا ہئی کہ تساں ساریں کوں میݙی طرفوں، میݙے ولوں، انہیں ساریں دی طرفوں وی تساں ساریں کوں عید مبارک۔ وسدے رہو، کتھوں ݙیہدے پئے وے۔ میݙی طرفوں تہہ دلوں تہاݙے واسطے وی دعا ہے کہ اللہ پاک تہاکوں ݙینہہ دگݨی رات چگݨی ترقی ݙیوے۔ سڑݨ آلیاں کوں، حسد کرݨ آلیاں کوں پہلے ترقی ݙیوے، تاکہ انہاں کوں پتہ لڳے کہ محنت دا صلہ ایویں ملدے۔ تے جیڑھے چاہݨ آلے ہن، اللہ پاک انہاں کوں بخت لاوے۔ او وی ساݙے حق دعا منگدے ہن، اساں وی انہاں دے حق دعا منگدے ہیں۔ باقی آپت دی ڳالھ ہے، محنت کرو، اے دور محنت دا ہے۔ میں آہداں ایں دور وچ ہݨ علامہ اقبال، قائد اعظم نہیں آوݨا۔ ایں دور وچ اساں ہی ہمت کرݨی ہے، اپݨے واسطے محنت کرݨی ہے، اپݨے آپ کوں جڳاوݨے تے اپݨے آپ کوں قابل کرݨے کہ اساں اپݨے ٻالیں کوں، اپݨے خاندان کوں ہک اچھا مستقبل، ہک اچھا روزگار ݙے سڳوں۔ عید دی مارے میں کہ سلام کر گھناں، ٻالیں دا تعارف ہی کرا ݙیواں۔ تسیں اپݨے ٻالیں دا تعارف کرا ݙیو، عید دی تیاری کیتی پئے وے تاں کمنٹ کرو تصویر، جیندی تصویر ساریں کنے زیادہ سوہݨی ہوسی، اوکوں 500 روپیہ میݙی طرفوں عید ہوسی۔